Wart mol, wart mol en klein bissche. Verstehst du noch, was ich soon tun? Verstehst du noch unser gut und alte Hunsrück? Nimme? Sin schon en paar Wörter, was du schon vergess host. Ich weeß, ich weeß, ich versteh's. Mir spreche nimme so viel. Mir spreche nimme so viel, weil heit is alles in Brasilianisch. Net, dass das verkehrt is, awer was tät de Baba, de Mama denke, oder de Großvater, de Großmutter, oder die, wo komm sin vorich dene, wenn du jetzt nimme dene sei Gesproch spreche tust? Und wie tust du das dene ausleche, as du dene sei Gesproch nimme spreche tust, wo die gelernt han, eene von de andere, bloß mit dem Spreche, wo dener Zeit nix von de Schreiwe, wo an dener Zeit net durch das. Awer ich versteh's. Is net dein Schuld, is net mein Schuld. Die Zeite gewe immer annerst und das Dings tut sich immer ännere. Awer mir könne noch mitsamme unser Hunsrück rette. Mir sin die Letzte, wo's könne mache, wo könne rette und wo könne lerne for die, wo komme tun, for die Junge, as die sich aach net schäme tun, as die aach sihn tun, as das was Gutes is. Und wenn du meenst, as das so macht for dich, schick der das Video weiter, as meh Leit sihn tun, as unser Hunsrück lewe tut. Und schreib do hier unne dron, as du aach de Hunsrück spreche tust oder as du Verlangre host nohm Hunsrück. Hunsrück spreche is wie dehemm sin. For mich Hunsrück spreche oder Deitsch oder Hunsrückisch, een Tun, wie's mer soon tät, is es selwiche. Awer for mich de Deitsch spreche, ich spreche mit dem Herz.